No ore tawan tiket na, ipaganong mi nin. Ha? Ilawan mi tiket no, mari makalak katurug. Buti lapag mi akan. Ha? Mamintallo na kami dangan tiket nga ikaw. Katotoli ka. Tiket lapag mu, kalbu. Ay, Afu ngay. Pinanaw malay kabalik ya kanin. Gule malayo. Palipa lang kune. Puru antak, puru antak. Mataruk, gabi, algaw antak. Ha? Pero masisingat nga antak nga aggaladang, mawagu balanay. Siki manuk kami, amu pa masinung, inu mu pa yam. Alle pa kami artista, amu magaling mafashion. Pero ammarik ma to, duduma diretso kami kang kawali. Mabalin tinola kami, makalalak kami pay. Itayag mu dua imam. Dahan-dahan laman, ha. Nu yan a pati takam itayag mu. Mari mangwa kan narakat te narakat mu makanna ka. Nipilpil imak, Afu e. Ana ya ima, nisimu ta kan e. Mayan. Afu. Yan palattug ku, palattug ku. Anay gustu nu mebulung kanyakan. Marni kanyaw. Asisinggat anyanang ku. Kurug. Nibulung ku kang sup nu, supot. Ka, antera kan festa Libag. Gargadu makanganay. Igado, mondonggo, sinagang, kaldereta, ngamin nga komida. Gajawin, anteran. O, o, matatak. Sparado si kawek, kawek la. Aray, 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 naipit nak. Aray, aray, aray. Aray, aray, fakata mo, fakata mo. Aray, matakit, aray, aray, aray. Aray, aray, pa mu dyan. Sabi ka yan, sabi. Nakawek ka dyan. Ani me kalogong kina. Pagkabata mu e. Mekatifus mo gargado si Arki una kira mo. Pagkabata mu, napangaray. Ani makatifus. Wawway, kira yang terasu kan ya bikat ya bebay. Inaterno talaga, tadaddakal ya pal ni ya muni ira. Ana ya napasaran putun kurug nga wawway nga talaga palu na.